پرامن اسہ جدوجہد اس کننگے، لیکن دا ریاست توڑ کہ ہچو جواب اس افک۔ نن تون دا ٹائما داد محمد بلوچ اور عبدالواحد نا ایڑ موجود ءِ، ہرانا ایلم کہ 14 سال ءِ کہ بیگواہ ءُ، اسہ جاگہ ءَ او ارفنگار، لیکن دا ایڑ اینو دا تحریک ٹی موجود ءِ۔ اوڑان ننا دا سوال ءِ کہ دا 14 سال ٹی ہچ متو، نم جدوجہد کریرے، مزاحمت کریرے، گڑا داخس آن پد اسہ بھلو عرصہ اس کہ نم خاموش مسرے، ولدا دا تحریک تون اوار مسرے، گڑا دانا وجہ انت ءِ کہ دا حوصلہ غاک ہراکان ملار، دا جذبہ ہراکان ملا کہ دا یخ ٹی، دا تہو تیٹی، یخنگا دا شام تیٹی نم دا جہد اتون اوار ارے؟ گڑا مونی انت امید اس ارے کہ اسہ 14 سال اسہ بھلو عرصہ اسے، اوٹی بندغ ناامید مریک، پنک، کائک، کئیک، دے و نن کئیسا کائک، وا ولدا اسہ امید اسے ٹی زندہ مریک، لیکن نمے کہ ہرا امید زندہ کرے، او گڑا انت اسے؟ ارٹمیکو دادے کہ نوازد جمال اونا باوہ الکر اونا ای ہمو بدقسمت آ ایڑ اسے اٹ۔ کنا ارا ایلم لاپتہ ءُ۔ کنا ارا ایلم، اسٹ نا تا پن ٹکری عبدالواحد کرد ءِ، ایلو نا تا داد محمد ءِ، اور کنا ایلم کہ شام ئنا 1 بجا بس ایف سی چھاپہ خلک، ننا اراغان دریتا، اور داسا او کہ دا وخت ٹی 14 سال مننگ ءِ۔ نی پا کہ دا ایڑ لمہ غاتا زی آ انت گدرینگنگ ٹی ءِ۔ اسہ نن، اسہ دے ننے داسکان یاد ءِ، ننا ہمو غم، ہمو ڈکھ یاد ءِ۔ آخر کنا ایلم انت جرم اس کریسر؟ نی ننے آن دز آنبار ہرفیس، نن اسے ٹی ہرفیس دریستا۔ آخر انت کہ دریستا؟ آخر قاتل مسنو، مجرم و عدالت ہرا دے کہ جوڑ مسنے؟ اسہ ایڑ اس رلک گلی گلی آ، اسہ روڈ اسے اوغک، فریاد کیک، بریک، تو انت اسے کہ بریک؟ اسہ مجبوری اسے بریک۔ ننا بلوچ نا نیاڑی تینا اراغان پیش تمپک۔ اینو ننا بلوچ نا ایڑ لمہ غاک پیش تمانو، اسہ مجبوری اسیٹ پیش تمانو۔ ہمو ارا تیٹی نرینہ پیدا مننگ افک، ہمو ایڑاک پیش تمانو، اینو داڑے توسنو۔ ہمو ایڑو ٹی اینو کہ کنا اراٹی ہچ نرینہ افک۔ کنا ارا نوجوان ایلم کنادو کہ نی درینس تا۔ داسا نی پا کنا ایلم کہ انت کہ درینس؟ کنا ایلم کراڑے کہ اریر، کنا ایلم کہ بازیاب کرک۔ اسہ کنا لمہ سے مریض اس جوڑ مس، دماغ مریض اس مس۔ آخر داخہ سال ٹی لمہ اس ہم ختم مریک، ایڑ اس ہم ختم مریک۔ اگر ایڑ ختم مس، لمہ ختم مس، داسا اوتا معصوم ءِ چنا تیا بو۔ ہندن معصوم ءِ چنا ءُ کہ او داسکان انتظار اٹ تینا باوہ نا توسنو۔ ہمو چنا پیدا مس، دا دنیا ٹی بس، ہمو دے نی اونا باوہ ءِ لاپتہ کریسک۔ ہمو چنا بھلو مس، ہمو سوال ءِ کننگ ءِ، ننا باوہ ہرا دے؟ ننا باوہ دیر اسے؟ ہمو چنا باوہ نا پیار ءِ خنتنے، ہمو چنا باوہ نا سیخا ءِ خنتنے، باوہ نا محبت انت اسے۔ ہمو چنا اینو اسکان انتظار اٹ توسنے کہ کنا باوہ ہراتم بریک، اور نن ناامید دا دنیا غان کرین توسن۔ سمجھہ دا ایڑ لمہ غاک کسکر کہ ننے دا دنیا ٹی کس اف، ولدا ہمو ایڑ اینو زندہ مسنے، اسلام آباد ٹی دا روڈ آ بسنے، توسنے، فریاد کننگے۔ اسہ دے اس ہندا ایڑ لمہ غاک روڈ آتیا اوتا ساہ ہنوئی، او کورک۔ انت اسے کہ کسکر؟ ہندا لاپتہ تے کہ تینا کور۔ اللہ ءِ تینا منہ بو، باز نما مہربانی، ننا ایلم کہ رہا کبو۔ ہمو نیاڑی، ہمو لمہ، ہمو ایڑ، ہمو تارمہ انگا ننے او امر تینا زی آ گدریفکک۔ اللہ ءِ منہ بو، ننے آ معاف کبو۔ ننا ایلم بے گناہ ءُ، بے قصور ءُ۔ نن پورا علاقہ ءِ، ہر گلی ءِ ٹک ٹک کرین، ننا فریاد ءِ کس بنتو۔ اینو نن دا روڈ آ توسنن۔ دا یخ نن کہ ہچ اس اف۔ دا یخ ٹی اگر نن توسنن، ننے دا یخ ہچ کپک۔ ہرا درد آ کہ نن دا 14 سال اٹ خنانن، او درد آ کہ نن خنانن، دا درد نن کہ ہچ اس اف، دا تکلیف ای نن کہ ہچ اس اف۔ ہمو ٹائم اسکان دا ایڑ توسنے ہرا ٹائم اسکان اونا ایلم بتنو۔ دانکہ کنا ایلم بریک، لاپتہ انگا کنا ایلم بریک، سر مریک۔ داسہ نن تون لاپتہ راشد حسین نا چنکا ایڑ، ہرا کہ اوڑکن جدوجہد کننگے، ہرا کہ ایلو اگر نن قوم تے، ایلو مخلوق ء ہرن تو دا عمر ٹی ہرا تے زندگی نا ہچو مشکل، ہچو شیفی بڑزی سے نا سما اف۔ کس خوانک تو کس پین ایکٹیویٹی تیٹی انوالو ء۔ لیکن بلوچستان اسہ ہندنو جاگہ اسے ہراڑے چنا خن پٹک تو مزاحمت شروع کیک، او اسہ سفر اس، تارمہ و سفر اس شروع کیک تینا ایلم کن یا تینا باوہ کن یا الہ سے کن یا لمہ اس مار کن۔ تو دا ٹائم ننتون مازیب بلوچ ارے ہرا کہ چنکی سے آن دا جدوجہد، دا مزاحمت نا کسر اختیار کرینے۔ اوڑان نن دا ارفنہ کہ زندگی ٹی دا ٹائما خواننگ ہم مریک، اور ایلو دا ٹائم ٹی اگر دا گڑاتے ٹی بندغ انوالو مریک تو ذہن آ اسہ بھلو بوجھ اس مریک، انتئے کہ دا عمر ٹی اور دا بھلو ڈکھ اسے، اسہ چنکوس افک کہ اسہ دے نا اف، ارا دے نا اف۔ تو دافتے ٹی زندگی ہم گدرینگک، خواننگ، اراٹی مننگ اور پدا اسہ ذہنی و حالت اس مریک، تو دافتا نیام ٹی زندگی گدریفنگ امرے؟ ہرا ٹائم کہ ارا نفر نا کاٹم نا سایہ نے آن مر مریک تو دا گڑاتے ٹی اثر بھاز تمک۔ راشد ہمو راشد اس ہرا تینے آن مست کنا سوچ ء خلککہ۔ ہرا دے آ کہ ای پیدا مسوسٹ تو ارا والا تا پاننگے کہ راشد نا ذمہ داری ء تینا کاٹم آ ہرفے۔ راشد نا خواہش اس کہ ای خوانو، او تینا حق ء کہ ای توار اس جوڑ مریو، تینا ایلم تے کہ توار اس جوڑ مریو، لیکن کنے سما الو کہ پگہ دے راشد کنے آن مر مرو۔ کنے سما الو کہ ای راشد نا ہننگ آن پد داخس زیادہ مضبوط مروٹ۔ ہرا سوچ آتے راشد کنکہ خلککہ، اینو ای ہمو حد اسکان سر مسٹ۔ کنے آن زیادہ او خواہش تخاکہ، لیکن افسوس اینو ای اودکن داخہ جہد کننگ اٹ، تینا ایلم تیکن جہد کننگ اٹ، راشد اوار اف۔ ہرا ٹائم کہ راشد ء دریر، ہرا دے آ دریر، تو او دے کنکہ اسہ بھاز بے سہارا و دے اس اسک۔ کنے ہمو دے آن سما تما کہ بے سہارائی ہندادے پارہ۔ اسہ ایڑ اسے نا کوپہ اونا ایلم مریک، او ایلم ہرا دے آن ہنا تو دا گڑاتیا اثر بھاز تمک۔ کنا خواننگ بھاز زیادہ ضائع مس۔ اینو کنا خواننگ نا دے ئس، اینو کنے تعلیم ادارہ تیٹی مروئی ئس، نہ کہ کنے بلکہ داڑے تولوکا کل چناتے ہم، کل ایڑ تے، لیکن دا ظالم ننے آن ننا بندغ آتے درے، ننے آن ننا خوشی تے درے۔ ننے سمجھ بفک کہ نن دا ریاست آن تینا ایلم تے خوان، یا کہ تینا تعلیم ء، یا کہ تینا سکون ء۔ انتئے دا ریاست اسٹ تون کپک، دا ریاست کل بلوچستان تو کیک۔ دا ریاست ہر بندغ ء تینا رغی شان ایتک۔ ای ہمیشہ راشد ء پاریٹہ کہ انسا بلوچ و سیما بلوچ انت کہ روڈ آتا پیش تمانو، اوتا وجہ انتے، اوتا مقصد انتے؟ تو کنے پاریکہ کنا ایڑ دا کل گڑاک بھاز مشکل ء، نے دا گڑاک سمجھ بروفس، لیکن اینو ای دا کل گڑاتے پہہ مننگ اٹ کہ دا ظالم نہ کہ انسا ء، نہ سیما ء، نہ بلکہ دا کل بلوچستان تون ہندن کرینے۔ منتوار۔ داسہ نن تون اسہ پین لمہ اس موجود ء، ہرا کہ دا تحریک تون کوئٹہ آن دات اسکان اوارے۔ ہرا دے کہ پولیس نا سائیڈ آن ہرفنگا، خلنگا، لیکن اونا حوصلہ اینو اسکان ہندن مضبوط ءِ، او اینو داڑ نن تون موجود ءِ۔ او ہندا پائک کہ دا تحریک مرے یا مونی، نن تینا بندغ تیکن تو دا تحریک آتیٹی اوارن، لیکن داسہ نن تینا قوم اکن ہر جاگہ آ سلون۔ نن تینا قوم اکن ہمو وڑ سلون ہرا وڑ نن تینا بندغ آتیکن۔ تو بے شک دا تحریک نا کامیابی ہندادے کہ ہراٹی ننا بندغ آک، ننا قوم، ننا ایلمک، ننا لمہ غاک، چنکا چنکا چنا اسکان تینا بیگواہ آتیکن، تینا شہید آتیکن اسہ جاہ سلوکو، اوتا حوصلہ آک بلندو، اوتے دا نئے ریاست توننگ کروئے، نئے کہ دا پروپیگنڈا آک۔ تو دا ٹائم نن تون غلام فاروق نا لمہ موجود ءِ، اوڑا نن سوال کینہ کہ لمہ، نی غلام فاروق نا جند ئنا لمہ تو افیس کہ نے داخس اونا دڑد ءِ، نی تینا ارا ءِ، چناک الانس بسنس دات اسکان۔ گڑا غلام فاروق نا ہرا کہ جند ئنا ارا ءِ، اونا ارائی، اونا چناک، اونا لمہ، اوفتا زند امر ءِ؟ او ہما زند ءِ تینا تدیفنگو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای غلام فاروق نا تاتا اٹ، لمہ نا تے ایڑ اٹ۔ اودے دا نومیکو سال ء درینو تے، ہرفیر ہنار تے حیدرآباد آن کمپنی نا زی آن، دیگر نا جماعت کرے، دیگر نا جماعت آن پد درینو تے۔ الو لمہ تے دانگ اینگ ہناکہ، ہنا ہنا ہنا، لمہ دا دنیا غان رخصت کرے۔ سلیس باوہ تے، باوہ ہم ہندادے حویلی ءِ سودا کرے، بس کرے ای کہ تے حکومت اٹ کیس، کیس ء تے بند کریر۔ داسہ غریب مسر، مسکین مسر، ہچ رعایت اس اف اراٹی تا۔ نن کہ ارین، ای کہ ارے بسنٹ اونا خاطر آن کہ ہنداڑے کنا ایڑ ئنا چنا نا رعایت مرے، اللہ حکومت آ رہی کیر تے، جرم ارے اف یا تے، او دا 9 سال اٹ بے درافت توروکے۔ اسہ ایلم اسے تے، ہمو ایلم ہم بے وسی آن بسنے، ہنداڑے رہ شامل ءِ، ہندا پندی تو اوار ءِ۔ تینا ایلم نا بے وسی آن پین گزارہ اف اودے ہچو چا، نئے اُرا ءِ تا ارے، نئے چنا تا ارے، کس ءِ تا۔ ایڑ اسے بیگواہ و گنوک ءِ، بس پین ہچڑا اوتے اف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نومیں کون سیشن ءَ بیگواہ شبیر ءِ کسانیں برات است ءِ۔ ایشی ءَ جست کناں کہ ایشی ءَ وتی اسکول ءَ یل داتہ، وتی لوگ ءَ، ادا اے تحریک ءِ گون ءَ۔ گڑا صابر، تو گپ ءَ بجا کہ تئی اسٹڈیز، تئی لوگ، تو وتی اسکول ءَ یاد نہ کنے کہ تئی دل نہ گوشے کہ من رواں اسکول ءَ واناں، و پدا تئی برات نئے، ایشی ءَ، وتی برات ءِ واستہ تو جہد کنگ ءَ، ایشی بازیابی ءِ واستہ۔ گڑا نوں تئی اسٹڈیز ءَ چون بی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میرا نام صابر ہے۔ میں لاپتہ بشیر احمد بلوچ کا چھوٹا بھائی ہوں۔ میرا بھائی کو عید کے تیسرے دن 2 جولائی 2023 کو لاپتہ کیا گیا ہے۔ میں، ایسے تو ہر بچہ چاہتا ہے کہ میرا زندگی کا ایک مقصد ہو جائے۔ میں بھی ایسے چاہتا ہوں کہ میں اسکول پڑھوں، بڑا ہو کر کچھ بنوں۔ تو پھر ہم بلوچوں کا ایک مجبوری ہے، ہم اس لیے یہاں پہ سڑکوں پہ بیٹھا ہے۔ ہم جب بیٹھتے ہیں، اپنے حق مانگتے ہیں، تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ دہشت گرد ہو۔ ہم کیوں دہشت گرد ہیں؟ ہم بلوچ ہیں، اس لیے دہشت گرد ہیں۔ ہر بلوچ دہشت گرد نہیں ہوتا میرا بھائی۔ ہم روڈوں پہ بیٹھتے ہیں۔ ہم اسلام آباد بہت امید سے آئے ہیں۔ اگر ہمارا بھائی نے کوئی جرم کیا تو اسے عدالت میں پیش کرے یا اسے بازیاب کیا جائے۔ آپ لوگوں نے یہ عدالتیں کس لیے بنائے ہیں؟ کیوں؟ یہ تو دکھاوا ہے، سارا پورا پاکستان دکھاوا ہے۔ کیوں؟ میں اس ریاست سے یہی سوال کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ عدالتیں کیوں بنائے ہیں؟ کس وجہ سے؟ آپ لوگ اسے، اگر یہ کوئی کام کا نہیں ہے تو اسے 20 کلو والا ایک تالا لگائے۔ منت وار۔ داسہ نن تون بیگواہ سلمان نا لمہ موجود ءِ، ہرانا تعلق کہ خضدار آن ءِ۔ سلمان تینا اُرا نا پہلا بندغ افک یا تینا خاندان نا پہلا بندغ افک کہ اودے ہرفنگانے۔ اوفتا خاندان نا بازنگا بندغ آک کہ داسکان ٹارچر کننگک، بازنگ آک بیگواہ ءُ۔ لیکن واپس دونو خاندان اسے آن اسہ پیر و لمہ اسے نا حوصلہ کننگ، بش مننگ، اسہ بھلو ہیت اسے کہ اسہ مار اسے نا بیگواہی اسہ لمہ اسے پرغک۔ اونا حوصلہ ءَ کہ کمزور کیک، لیکن دا لمہ شام تیٹی، دے اٹی، یخ اٹی، ہندا کیمپ اٹی موجود ءِ اور ہندا مطالبہ ءِ کیک کنا مار ءِ منظر عام آ اتبو۔ اوڑان نن دا ہرفنگ خواہنہ کہ اودے انت امید ارے اور زندگی نا انت انت مشکلات ارے، اوڑان خواست کینہ کہ او دا بارو اٹ نن تون ہیت کے۔ السلام علیکم۔ ای سلمان بلوچ نا لمہ اٹ۔ سلمان ءِ سال اس مریک کوئٹہ آ بس، اوکا پد دا ظالم غیب کریتہ۔ اینو اسکا دانا ہچو پتہ افک۔ سلمان خضدار یونیورسٹی ٹی خواناکہ، بیگہ نا ٹائم آ ڈیوٹی کریکہ، تو اونا یک و نیم سال ڈیوٹی ءِ تہ مس، اونا پکائی نا آرڈر آک مسو، بس کوئٹہ آ تینا کاغذ آتے کہ دا ظالم ہنداڑے خناتہ، ہنداکا ہفے تہ۔ سلمان نا ہچو پتہ اف۔ ننا اُرا نا سکون ہمو اس، ننا اُرا نا آرام ہمو اسکہ۔ اوڑان پد نن در پہ در ان۔ ننا اُرا ٹی ہچ اف نن کنین۔ اوڑان پد نن بھاز بے آرام ان۔ اونا باوہ ءِ است انا اٹیک مس، کنے مس۔ نن بھاز بے آرام ان، نن بھاز بے سکون ان۔ ننا چنا ہندن آن ہندن ننے آن ہنا۔ او ہرر کہ انت اس کرینے، ثبوت انت زی آ تا اریر، او ہرر۔ اگہ ثبوت زی آ تا ارے، عدالت آ تا دیر تا۔ افک، انتئے ظالم دہن عذاب کیسہ تا؟ انتئے تورسہ تا دہن؟ است ئے ننا ہشیسہ۔ خدا نا میڑ شاغے ننے، ننا چنا تے الے۔ نن دافتان بنا کہینہ، ہچ زندگی اس ننا افک۔ ارا دے، ارا دے، مسہ دے ارغ کنپن بھی ننے خبر افک، تغ ننے اف، سکون ننے افک۔ اے ظالم، رحم کہ ننا زی آ۔ نوا اللہ نے تو کے ہندن۔ نوا اللہ نا سکون ءِ دے ظالم۔ اللہ نے ہندن بے آرام کرو۔ اللہ نے ہندن در پہ در کرو۔ ننے در پہ در کرے۔ دا لمہ آک چنا تا کنتے کہ زہیر کرینو۔ دا لمہ سلمان کہ بھاز زہیر کرینے۔ سلمان جوانو چناس مسنے، سنگت آن بار تینا باوہ لمہ تو مسنے۔ سلمان آن پد نن زندہ مننگ کپنہ۔ اے ظالم، رحم کہ زی آ ننا۔ اے ظالم، انت گناہس کرینن ہلکنس ننے؟ اے ظالم، است ئے ننا ہشپ، اللہ است ئے ننا ہشے۔ اے ظالم، سلمان آن بنا تنگا ہنپرہ، اوڑان بنا ارغ کنپرہ، ہچ سکون اف کنے۔ نہ سیال اسے چاوہ، نہ ایڑ اسے چاوہ، نہ ایلم اسے، بس تینا سوچ ٹی کاوہ۔ اے اللہ، اے اللہ، رحم کہ زی آ ننا اللہ۔ اللہ، کنا سلمان ءِ پیدا کہ اللہ۔ اللہ، ای سلمان آن پد زندہ مفرہ۔ سلمان دادلو چناس اسکہ، ہندنو سلمان جوانو چناس اسکہ۔ او ہچ خطا کتویسس۔ سلمان جوانو چناس اسکہ۔ اونا لمہ اوغنگ اونا جوانی تیک۔ اونا لمہ نا است ہشنگنگ اونا جوانی تیک۔ دا دڑد آک ہرا کہ پاننگ مفسہ، ہزار کوشش آن پد ہم الفاظ آک پنوک پنوک نما مون آ دا لمہ غاک تینا دڑد ءِ پارہ، لیکن او الفاظ آک بھاز کم ءُ۔ ہرانا کہ اسہ ہرا لمہ کہ تینا چنا ءِ پیدا کیک، اوڑکہ دڑد سہیک، اودے چنکی آن بھلن کیک، اسہ امید اسے ٹی کہ دا چنا کنتون مروئے اور مونی کنا سہارا مروئے۔ لیکن دا ریاست ہرا کہ مسلسل بلوچستان ٹی اسہ اراس دنو اف کہ اودے دا درد ء تتنے۔ اسہ ہندنو اراس اف کہ اونا دا فورسز آک او اراتے ٹی چھاپہ خلتنو یا کہ او ارا ء لٹتنو دز آتیان بار یا کہ اوتا چناتے بیگواہ کتنو۔ لیکن ولا ہم دا لمہ غاک ہرا کہ پرامن جدوجہد ء اونا کسر ء الیتنو، او دا لمہ غاتا کئی چناک شہید کننگانو، کئی بیگواہ ء، لیکن ولا ہم دا اسہ پرامن و جدوجہد اس کننگو اور ہندا جدوجہد کہ داسہ ہم جاری ء۔ داسہ ننتون ڈاکٹر اکبر مری نا مسڑ ہرانا باوہ ء 14 سال ء کہ او بیگواہ ء۔ ڈاکٹر اکبر مری نا مسڑ ہرا کہ تینا باوہ ء خنتنے، اودے یاد اف کہ کنا باوہ ء انت کہ دننگانے، امر اوس اسکہ، او چنکی آن بھلن مسنے، اودے باوہ نا شفقت نصیب متنے۔ تو دا ریاست آن ہندا سوال ء کینہ کہ دا جرم اس اف کہ نی اسٹ نا باوہ ء، ایلم ء یا کہ مار ء ہرفسہ دیسہ اور واپس اودے دا جواب ہم تفیسہ کہ اونا قصور انت ء۔ داسہ ننتون فہمیدہ بلوچ موجود ء، اوڑان خواست کینہ کہ او تینا زندگی نا بارو اٹ ننتون ہیت کے۔ السلام علیکم، میں ڈاکٹر محمد اکبر کی بیٹی ہوں۔ میں اپنے والد کے لیے آئی ہوں۔ میرے والد کو 14 سالوں سے لاپتہ کیا گیا ہے۔ مجھے پتہ نہیں میرے والد کو کیوں لاپتہ کیا گیا ہے۔ آخر کیوں لاپتہ کیا گیا ہے؟ تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے؟ کوئی، کس بنا پر میرے والد کو لے گئے تم لوگ؟ اگر تمہارے پاس کوئی ثبوت ہوتی تو میرے والد کو منظر عام پہ لے آتے۔ اس طرح یہ چوروں کی طرح میرے والد کو نہ لے جاتے۔ میں کیا کروں؟ جب بھی یہ مائک اٹھاتی ہوں، میرے آنسو بہنے شروع ہوتے ہیں۔ 14 سالوں سے میں اپنے والد کے لیے رو رہی ہوں۔ 14 سالوں سے میں اپیل کر رہی ہوں کہ میرے والد کو مجھے دے دے۔ آخر قصور کیا ہے ہمارا؟ ہم بلوچ ہیں، اس لیے، اس لیے ہم سے ہمارے والد کو جدا کر لیا ہم نے۔ میرے والد کو مجھے دے دے۔ اب نہیں رہ سکتی اپنے والد کے بغیر۔ میرے سینے، دل پھٹ رہا ہے میرا۔ نہیں رہ سکتی اپنے والد کے بغیر اور۔ جب اسکول جاتی ہوں، سب مجھ سے پوچھتے ہیں، "تم اپنے والد کی باتیں نہیں کرتی۔" کہیں جاتی ہوں تو مجھ سے پوچھتے ہیں، "تم اپنے والد کی کیوں باتیں نہیں کرتی ہو؟" کیا جواب دوں ان کو کہ یہ ظالم ریاست میرے والد کو لے گئے ہیں؟ اپنے زندانوں میں انہیں قید کر لیا ہے۔ پتہ نہیں کس حال میں ہے میرے والد، اتنے سالوں سے لاپتہ کیا گیا ہے۔ میں تم سے درخواست کرتی ہوں، جو کہتے ہو وہی کروں گی، میرے والد کو مجھے واپس دے دے۔ ہمارا گھر ایک قبرستان کی طرح ہے، نہیں جا سکتی میں اپنے گھر۔ میں یہاں سے واپس خالی ہاتھ لوٹنا نہیں چاہتی۔ جب میں آ رہی تھی تو میرے گھر والے خوش تھے کہ میں اپنے والد کو یہاں سے ساتھ لے جاؤں گی۔ اب تم سے کیا کہوں، تم مانتے بھی نہیں ہو۔ میرے والد کو مجھے دے دے، اور کچھ نہیں چاہیے۔ داسہ ننتون لاپتہ آصف اور رشید نا ایڑ سائرہ بلوچ موجود ء کہ ہرا مسلسل تینا بیگواہ انگا ایلم تیکن پرامن جدوجہد کننگ ء اور ہمیشہ اونا ہندا سوال مسنے کہ کنا ایلم تا قصور اس ارے تو اوتے منظر عام آ اتبو، لیکن ولدا دانا برعکس ہمیشہ ریاست نا سائیڈ آن اوفتے ٹارچر کننگانے، اوفتیا جعلی و FIR درج کننگانے، اوتے خلیفینو۔ اور اوتے پدی شاغنگ کہ ہر ممکن کوشش ء کرینو، لیکن ریاست ء شاید دا خبر اف کہ اسٹ نا اراغان اسہ ایڑ اسے نا اگر ایلم ہرفنگک تو اوڑکہ پدی انت اس بچک، او انت اسے کن پدی خلیک، خلیک ہمو سہارا کہ تینا ہمو ایلم تیکن، باوہ کن، پدا او کہ نی ہرفسہ اوتے کہ انت اس بچوئے۔ نن سائرہ بلوچ آن دا ارفنگ خواہنہ کہ او داڑے بریک، احتجاج اسے ٹی، ریلی سے ٹی شریک مریک، تو اوڑتون اونا ارا، اونا باوہ لمہ نا ہمو امیداک موجود ءُ اوڑتون اوار مریرہ کہ ہرا اودے راہی ایترہ بھلو اسہ امیت اسے اٹ کہ او ہنوئے اور تینا ایلم تے واپس اتوئے۔ لیکن دا ریاست ہمیشہ اوفتے ناامید کیک، ہمیشہ اوتے ہندا پائک کہ نم اخس جدوجہد کرورے، کنا صرف مقصد نمے دم دریفنگے۔ تو دا حالت آتیٹی اسہ مسلسل ءُ جدوجہد اس کننگ، ولدا مونی امید اس ہم افک، گڑا دا تیٹی زندگی امر گدرینگک اسہ ایڑ اسے نا؟ ننا خاہوت نا، ننا اراٹی، ننا کل آن بھلا مال و مڈی، ننا دولت، ننا ہندا ایلمک ئسرہ۔ دافتو اوار ننا زند بھاز جوان اسکہ۔ ننا ایلم آصف ننے بھاز دوست اسکہ۔ ننا اراٹی بھاز لاڈلا اسکہ۔ ہمو ایلم ہرادے نن چرک اس بھی برداشت کتونہ۔ ننا ہچ گمان ٹی ہلتو کہ ہمو ایلم ءِ دا وڑ ظالم نا دوٹی نن ظالم دا وڑ ہرفوت اور نن صرف بے وس مرون۔ داسہ نن تو پین ہچ کسر افک، کسر بس ہندا روڈ آکو۔ اور ہندا روڈ آتا بننگ تو ننا پورا خاہوت ءِ بھاز اذیت تننگانے۔ ننا خاہوت نا بجائے کہ کنا ایلم تے بازیاب کیر، آصف رشید ء بازیاب کیر، ننا خاہوت نا ایلو بندغ تے بھی ہرفسٹ، ٹارچر کرسٹ، جیل آتے ٹی دہشت گردی نا الزام خلسٹ، ننے ہر حوالہ ئٹ ٹارچر کننگانے، ولے نن تو پین ہچ کسر اف، نن داسہ دیر آ ہنون؟ سوال کروکاک کہ کنے پارہ دہشت گرد، بریر کنے دا جواب ایتر کنا ایلم انت دہشت گردی کرینو، انت ثبوت ارے تو تا؟ اور اگر او مر آن داخس پاننگ کیرہ کہ دہشت گرد ء، گڑا ببو عدالت آ اتبو تا ثابت کبو، کنے بھی پابو۔ ای نما پاننگ آ دا گڑا ء منپرہ کہ کنا ایلم دہشت گرد ء۔ نم ثابت کبو، عدالت انتئے جوڑانرے؟ تینا دزاتے کہ جوڑانرے عدالت آتے؟ ای سرفراز بگٹی آن ہندا سوال ء کریٹ، اوڑے انتئے خن تے تینا شیف کرے، کنے جواب تتو؟ ہمو وزیر اعظم پدی ننے دہشت گرد پائک، انت کہ بفک داڑے ننا خن تیٹی اوپک، ننے پاپک ننا بندغ آک ہرادو؟ ننا زند، ننا ایلم تون تفوکے، ہرا سال تیان اذیت برداشت کننگو۔ ہرا وخت کہ نن جیل ٹی اسن گڑا او اسہ اسہ منٹ ننے آ ہندن کبین ئسر، ہندن کبین ئسر۔ ای ہندا سوچ کریٹہ کہ دا جیل ئنا اسہ منٹ ننے آ کبینے گڑا او زندان تا داخہ سال کنا ایلم امر مرو؟ داخہ سال ٹی او داسہ پیش تما ننے چاہو بھی چاہوف ننے۔ اونا ہرا سنگت بازیاب مس، اونا ذہنی حالت سہی اف، گڑا کنا ایلم امر مرو؟ آصف ننے بھاز دوست ئسکہ، ننا زند آن گیشتر۔ ننا او آصف ہرا ٹائم خرنگاکہ، نن اونا نت تیٹی ہرانہ کہ امر خرنگک۔ اونا ہمونو فوٹو نن خنان کہ ہرافتے ٹی اونا خن تا پٹی تفوک ئس، اودے بھاز تشدد کریسر، گڑا دا 6 سال ٹی او امر مرور آصف رشید؟ نن داسہ دا اور باتیٹ اسل دم درینگپنہ۔ ایسکان نن زندہ ان جہد کرون، یا خلبو ننے یا ننا بندغ تے ہتبو، بس۔ داسہ ننا اینو نا سیشن نا آخری اسپیکر لاپتہ شاہ فہد نا ایڑ نادیہ بلوچ ء، ہرا کہ دا تحریک تون اوار اوار اونا ارا والاک مختلف طریقہ غاتے ٹی ٹارچر کننگ انگ ء، ہرافتا اراغا چھاپہ بننگ ء، اوتے دھمکی تننگو۔ اسیکان تو دا ریاست اراتیان اوتا بندغاتے ہرفک کائک، اور اوکا پد کہ او اسہ پرامن و جدوجہد اس کیرہ تو دا ریاست پدان اوتے خلیفک، پدان اوتے ٹارچر کیک، اوتا اراٹی چھاپہ آک راہی کیک۔ اور شاہ فہد اوتا ارانا پہلا بندغ الو، اوتا اولیکو ایلم الو کہ اودے بیگواہ کننگا۔ داکان مست شاہ فہد نا ایلو ایلم کے بیگواہ کریر، ولدا اوفک یلہ مسر۔ لیکن دا ریاست ہنداڑے چپ کتو، اوفتے ٹارچر کننگ کن ولدا اوتا ایلو ایلم شاہ فہد ءِ بیگواہ کریر۔ لیکن ولدا ہم دا ایڑ تا حوصلہ غاتے سلام ءِ کہ او پرامن جدوجہد نا کسر ءِ الیتوس، او مزاحمت نا کسر ءِ الیتوس۔ اینو ہم 8 سال کہ اوتے ٹارچر کننگانے، اوفتے خلیفنگانے، لیکن او اینو ہم دا جدوجہد تون اوارو اور ریاست آن ہندا سوال کننگو کہ ننا بندغ آتا قصور انت ءِ۔ نن تو نادیہ بلوچ دا ٹائم موجود ءِ۔ نن اوڑان خواست کینہ کہ او تینا زندگی نا بارو اٹ نن تون ہیت کے۔ السلام علیکم، منی نام نادیہ بلوچ، من لاپتہ شاہ فہد بلوچ ءِ گواروں کہ منی ماس پسانی یک امیدی گوں من استیں کہ اگہ من اینچک حقیقتیں گپے بجانی، منی ماس وچا ختم بی رو مریت۔ ہر ٹیم من سوج کن چی چلگائیں، اود چی گپ چلگائیں۔ من گوشتگ انشاءاللہ کارنتی۔ من اے ریاست ہر، اے منا امید نے کہ ریاست ہمیشہ مر نا امید کرتا۔ لیکن منا امید است وتی ہما بلوچ قوم، ہما انسان دوست کہ ہمیں آواز گوش دارگائیں۔ اگر منی براسا جرمی کرتا، گناہ کرتا تو بیارتی عدالت پیش کنیت۔ اے وڑ ہر ٹیما اے وڑ لاپتہ ءَ کننت، چاپہ ءَ جننت، امر ٹارچر کننت، اے چیزا مہ کننت۔ اما جد و جہد کرتہ اور انگا مزید اما دیما جد و جہد کناں۔ شکریہ۔ ننا اینو نا دا سیشن ہنداڑے ختم مریک اور پگہ ولدا انشاءاللہ نن تینا تحریک تون اوار تینا ایلو فیملی تتون اوار نما مون آ برون، او نم تون ہیت کرور، تینا ڈکھ دڑد آتے نمے پارور۔ اور او دا ریاست ءِ ہندا پاننگ خواہنہ نن کہ اخس نی ننے پرغوس، اخس ننے روکوس، اخس کہ نی پلاننگ کروس، لیکن دا لمہ غاتا حوصلہ غاک، دا ایڑ تا خڑینکاک اور دا باوہ غاتا حوصلہ غاک ہچ پست مفرور، ہچ نی داتے پدی کننگ کپروس، اخس کہ نی تینا زور ءِ خلیس، بے شک دا حق آٹی او اور نی باطل اس۔ بے شک دا سرسہب مرور اور بے سہبی نا مقدر ءِ۔ نی اسہ دز اسے اس، نا پالیسیک، نا قانون، نا عدالت آک دہشت گرد آتے کن او۔ اور نی ہمو دہشت گرد آک ہرا کہ نا ملک ئنا تہٹی بسر دہشت گردی کریر، نی ہموتے حقوق تسس۔ اینو نی بلوچ آکے دہشت گرد پاسہ تو نن نے ہندا پانہ کہ اگہ بلوچ دہشت گرد ءِ تو اوتے دہشت گرد آتا حقوق آتے ایتے۔ ہراکے کہ نی ایلو دہشت گرد آکے ہمو حقوق آکے تسس تو داتا ایلم کے، داتا باوہ غاکے، داتا مارتے ہم ہموکے ایتے کہ اوتے ہم دا حق ءِ ایتے کہ او تینا حق ٹی ہیت کیر اور اوتا ہرا جرم ءِ نی ثابت کتے، او تینا بے گناہی ءِ ثابت کرور نا مونا۔ دا لمہ غاک، دا ایڑک مسلسل جد و جہد کرور تین کے، تینا ایلم تے کے، تینا باوہ کن، تینا سرزمین کن، تینا قوم کن۔ بھاز بھاز منتوار۔